Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e aho nei ne kua fai lekua ai ke he tau malolō hila, ke kamata mai he maaga ko Hakupu ki Avatele. Ko e tau lekua nei ne tupu ai ke he magaaho kai laā nei. Ne talahau ai he faahi malolō hila, kua gahua ai ha lautolu a tau tagata gahua, ke kitia e kakano ne kua tupu ai e lekua nei, mo e lali ke liuaki ai e tau malolō hila ke he tuaga kua hagahaga mitaki. Ka e ole atu ai foki a lautolu ke he fakahautoka mai he tau tagata. Ko e falu foki e tau hatakiaga ha lautolu ke he tau tagata mai he tau maaga ko Hakupu ki Vaiea, ke mau amanaki ke he pouli he pō, neke nākai la mau maopoopo ia e hila. Nākai la fai fakamaamaaga laulahi ke he lekua nei, ka e amanaki ni ke nākai tauhele lahi ke he tau fakaholoaga po ke tau amanakiaga he tau tagata mai Hakupu ki Avatele. Hane fai tauteute e motu ke liu fakamatapatu ai e taonaga he tau aga fakamotu ha Niue ke he tau faahi tapu kūkū i mua. Mo e kua fitā ni e tau faahi fenoga evaeva mo e Tāoga Niue he fakatokatoka ai e tau fakaholoaga. Ne kamata ai e taonaga nei ke he tau 2009, mo e ko e taonaga nei ke tolu aki kua fakahoko ai ke he tau tau ke ua aki, mo e manako ai ke fakamatalahi ai e tau aga fakamotu. Fakatutala ai mo e taha ia lautolu ne kua lagomatai atu ai ke fakatokatoka ai e tau fakaholoaga nei. Mai he falu a talahauaga he hoko mai ke he magaaho nei, nākai la hiki e lautolu a onoonoaga laulahi ke he kupu nei ne pehē ko e taonaga, ko e toloaga, ke fakafiafia e tau aga fakamotu po ke tau tufuga fakamotu he motu. Tote agaia e maamaaga mo e fa onoono kū, ke fakamakona ni taha po ke ua e matakau po ke tokotolu e tagata ka e nākai onoono ke he onoonoaga laulahi mo e onoonoaga mamao. Ko e heigoa e tau mena ka moua ha ko e mena nei foki ke maeke ai ke ati hake ai e motu ke he tau mena kehekehe, ti maeke foki ke moua aki e tau tupe ke lagomatai aki e tau tagata po ke matakau po ke tau faahi gahua. Logona mai ke he magaaho nei tokologa a lautolu ne fa e fakaohaoha he, ke tutala, ko e mai a lautolu ke he taonaga. Ka e ha ha i ai ke he ha mautolu a tau fakatokatokaaga ne gahua auloa ki ai, ko e ua laia e matakau ne kua tohia mo e fakamau mo e matutaki tumau mai a lautolu, mo e hūhū tala mai a lautolu. Ko lautolu ia ko e matakau he primary school mai i Favona, ne takitaki he matua fifine ko Mele Nemaia. Ke ua aki, ko e matakau he Tupumaiaga Trust Youth Group, ne matua ki ai a Liline Hewett mo Sora Felo. Taha foki e matakainaga kua matutaki mai a ia mo e fakamau kua maopoopo a ia ke he magaaho nei, mo e kua hohoko mai haana tau koloa, ko e tagata pulotu tā fakatino ko John Pule. Ke he laulahi he tau matakainaga oti ne toe logona e tau leo mo e tau tutala, ka e nākai iloa ko e mooli nakai. Mailoga foki, kua lahi mo e hane fai tupu fakahaga e taonaga nei. Pihia foki mo e tau manako ke lata mo e tau fakaholoaga pehē nei, ne talahau e Moira, ko e malolō ni he tau tagata Niue ke foki hake e tau matagahua nei. Ko e malolō he tagata Niue, nākai maeke taua ke hūhū to fahia nakai a ia, ha ko e mena ha ha i ai e agaaga ka ulu ka filo he tagata Niue, ke foki hake e tau gahua he haana motu. Kaeke foki kua logona e ia, ko e hanei e tau mena ne tū tonuhia ke lata e tagata Niue ke gahua ki ai. To taha e lahi foki e gahua, ti tupu foki e gahua, mai he tau taonaga ne ua kua mole atu. To ha ha i ai foki e tau gahua ke lata mo e tau tagata ne kua manako ke fia lagomatai ke he tau gahua. To ha ha i ai foki e tau gahua ke lata mo e faahi gahua po ko lautolu e tau matakainaga ne kua tū tonuhia ke lagomatai e tau gahua e mooli. To taha e lahi e gahua, ka ko e uta ni a nei ke logona hifo he tagata Niue, fēfē haana a manako mooli ke he haana motu. To tuhituhi mai pehē, ko e o a mutolu ke taute mo ha e tau gahua ia, po ke ko e fia taute ni ki a ia ne ai fahia. Manamanatu a tautolu, nākai fai kaina pauaki ni e motu nei ke taute aki e tau faga gahua pehē nei. Ane mai fai kaina, mukamuka e fekau, hala taha e tau fekau. Kua fifili tuai foki e fakavēaga manatu ke lata mo e taonaga, hagaao ia ke he tau loto matala tuai, ke takitaki atu. Ti mitaki to maeke he tau tagata ke igatia ni, mo e fakakakano ni, mo e kau fakalataha ke kautū ai e tau manako. Ha ha i ai foki e tau amaamanakiaga ke taute e taha fakaakoaga ke he tau hikihikiaga he tau matagi, mo e mahuiga he tau loto matala tuai, ke o fakalataha mo e tau fakaakoaga fakasaienitisi. Ka e ha ha i ai foki ni falu a tau fakaholoaga fulufuluola foki he talahau mai Moira. Kua fatualoga tuai e tau mena tutupu ke he lalolagi, mua atu foki ke he tau lekua tupu fakaofo. Ti fa nonofo ni a tautolu ke fakatali e tau loto matala he lalolagi po ke tau loto matala fakasaienitisi. Ka ko fē la e tau loto matala he tagata he haana motu, ne tupu ai a ia, mo e iloa e ia e tau mena ne tutupu mo e tau mena kua lata ke taute. Ko e tau loto matala ia ne kua lata ke liuaki mai, ke lagomatai aki foki e mahani atihake he motu, pihia foki ke he tau faga gahua tuga nei. To amanaki lahi foki e taonaga nei ke kitia, ko e fakaaoga la fēfē he tau tagata e fakavēaga manatu nā, ke he ha lautolu a tau fekau po ke tau amaamanakiaga he tau feua kua amaamanaki atu ki ai. Amanaki ai foki ko e tau feua he aoga he tau fanau ikiiki ke he aho Tuloto ke he faahi tapu nei, taha he tau fakaholoaga ke taute to hoko ai e taonaga he tau aga fakamotu. Amanaki a lautolu ke fakahoko e tau feua sipote fakamotu, tuga e tā tika, sekeka, mo e falu atu foki. Ka ko e fakaholoaga pauaki ne kua amanaki ai ke hafagi aki e taonaga nei, to kamata ai ke he aho 19 ia Apelila. Taha e tafuā mole 10 mita ne kua pē ai ke he taha vala tahi i Toi. Amaamanaki e tau tagata gahua he faahi futi ika ke o atu ai he aho nei ke kitia mo e kumikumi, ko e hā ne kua tupu ai e lekua nei. Pehē e takitaki he faahi futi ika ko James Tafatu, o atu a lautolu he aho nei mo e kitia kua ligaliga ko e ua e faahi tapu nei he pē e tafuā nei ke he matāfaga i Kavatā, he vahāloto ha Hikutavake mo Toi. Kumikumi foki a lautolu neke kua pakia e manu nei ke he tau koloa futi ika, ka e nākai fai mena kua kitia kua lekua ki ai. Nākai mahino foki he talahau e ia, ko e hoko fēfē e tafuā nei ke he mataoneone, ha kua mamao mo e fafatiaga peau. Pete ia, pehē haana tau hokotaki, liga kua pē e tafuā nei he tau magaaho ne kua mole, ne lahi e matagi mo e loka e tahi, ha kua mamao foki e pēaga haana mo e uluulu. Ko e falu a tau lekua ke he tau manu nei, ne tupu he loga he tau tau kua mole, ki Lakepa mo Tuapa. Onoono atu ki ai, ko e mahina fakahiku a nei ke he vahā afā, ne fai lahi e malolō he tau matagi, mo e loka e tahi. Amaamanaki to nākai fai lekua pehē nei foki ka tupu ai ke he tau manu he tahi. Ko e tau manatu tupetupe he falu tagata he motu ke he falu matakau mo e tau tagata ukuuku mo e fana ika he motu, ha kua pehē e falu nākai mitaki ke taute e tau fakaholoaga nei, mua atu ke he falu a tau vala tahi ne kua pā. Falu a tau hokotaki ne moua kua o atu ai e tau tagata ukuuku, ka e hī kaloama falu tagata, falu ko e tau matakavi kua nākai lata ke taute e tau fakaholoaga pehē nei ki ai. Pehē e taha matua he faahi toga he motu, lahi e tupetupe, ha ko e kitia nākai ko e tau tagata he tau maaga kua o atu taute e tau fakaholoaga pehē nei, mo e kelea falu tagata kua fakatali ke pouli to o atu ke fanafana mo e ukuuku. Ko e falu a tau fakalilifuaga he talahau ai he tupuna nei, ke aua o fakahanoa ke he tau matakavi kua pā, mo e kua lata ke mailoga e ia lautolu kua o atu fana ika mo e ukuuku. Ko e aho nei fakailoa ai he taha maaga he faahi toga, nākai maeke e tau fakaholoaga nei ke taute ai ke he tau matakavi laulahi i Pōfitu ki Sepa, ha ko e tau manatu tupetupe ki a lautolu kua kitia nākai mumuitua ke he tau hatakiaga. Ko e fakaholoaga rally he Ekalesia Kerisiano Niue ne fakahoko ai he aho Faiumu kua mole, mo e tokologa e tau fanau kua hoko atu ai ke kau fakalataha ke he fakaholoaga taute lagataha he tau. To lahi e fulufuluola he tau fanau ikiiki, kua fati pauaki e tau falu a tau lologo ke lata mo e matulei, mo e liu tū mai ha Iesu Keriso. Ka e taha e maaga ko Namukulu, ne taute ai he tau tupuna he maaga, mo e akoako e tala hagaao ni ke he tau matapatu manatu he aho. Lahi e fiafia foki he tau fanau ke mamata atu ke he alaga tala nei, mo e moua foki e lautolu e tau fakaakoaga ke he fakasatauro ha Iesu. Tokologa foki e tau matua ne kua kau fakalataha ke he uhu he tau lologo, mo e laulahi kua o atu pauaki ke mamata atu ke he ha lautolu a tau fakahelehele, ke he tau lologo mo e tau koli. Ko e fakaholoaga nei taute lagataha he Ekalesia Kerisiano ha Niue, ke he tau tau oti. Fakakatoatoa mai hinā ia e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu a tautolu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi aho Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia.